झोपड़ी के भाग आज खुल जाएंगे, राम आएंगे। हो मेरी झोपड़ी के भाग आज खुल जाएंगे, राम आएंगे। राम आएंगे, आएंगे, राम आएंगे। हो मेरी झोपड़ी के भाग आज खुल जाएंगे, राम आएंगे। राम आएंगे तो अंगना सजाऊंगी। राम आएंगे तो अंगना सजाऊंगी। दीप जला के दिवाली मैं मनाऊंगी। सजा दो घर को गुलशन सा, मेरे सरकार आए हैं। अरे, ई का हो नेता भइया, अयोध्या जी नाहीं गयो का? अरे मोटका भउजी, जब तोहरे सब नाहीं अबहीं गयो, तो हम कहाँ पहिले पहुँच जाई अगवें? हम तो सोचेन कि अबहीं गाँव भर के मनई गउँवा में है, हम कइसे अकेले पहुँच जाई? अबे सब कहिएँ कि अरे नेता रहे अगवें निकर गए अपना। नाहीं, ठीक किहो भइया, कम से कम हमरे सबका संघरिया लइके चलबो तो दुइ चार मनई अउर चिन्हिएँ हमरन का। अरे तो भउजी, अब तनिको देरी ना लगाओ, काहे से कि गाँव भर के मनई कहियाँ हम रहियम खड़िया आया हन कि जाई भउजी कहियाँ बनवारी भइया का बोला लाई। अरे नेता भइया, भउजी तो तैयारे होइ जइहैं, लेकिन तोहरे भइया के कउनो पता नाहीं है, बड़कनू के कउनो पता नाहीं है कि कहाँ है। देख लियो नेता भइया, एतना खुसी का माहौल है आज, तब्बो एनके पता नाहीं है, न घरे है न गाँव गढ़ी में है। यही चलुइया पे मुँहा से टेढ़ टपाक निकरत है, तब सब कहत है कि मोटका भउजी बहुत गरियावत ही। अरे नाहीं नाहीं भउजी, आज झगरा कल्ला ना करो, चलो अब्बे हम हेर लीथै बनवारी भइया का, तोहरे सब तैयार हो तौ ली। तनिको देरी ना लगायो, चिरंजीव बाबा के दुआरी पहियाँ सब जनी आओ, हम चलित है। हाँ हाँ चलो नेता भइया चलो, अरे हम तनिको देर नाहीं लगाइब। अरे हे जिज्जी, दखिनहा का नाहीं बताएन, का जानी तैयार वैयार है कि नाहीं है? मने कलिहाँ सब जनी से बताए रहेन कि बिहान अयोध्या जी चले का है, राम जी आवत है, तो चाहे केउ जनी तैयार हो चाहे ना, हमें अकेले जाए के परे नेता भइया के संगरी तो हम चली जाब, आज तो रुकब नाहीं। अरे कहाँ रे मोटकनी, कहाँ के तैयारी बनावत है? काहे, तुहें नाहीं कुछ पता है का बड़कनू? जान के अनजान बनत हौ? आजो झगरा करे के मन है तोहार। मने ये देख लियो ललका, अब्बे अउर कुछ कही तो कहिएँ कि हमें मोटकी बोलते ही हरदम। गाँव भर के मनई जात हिन, तैयारी सब बनावत है, अउर इन्हें भी पता ही नाहीं है कहाँ जाए के है। अरे अयोध्या जी कहत हू का? अरे मोटकी, आज अयोध्या जी जाबे? एतना भीड़ भाड़ है। तब कहिया जाबे? तू ही बताई दियो अब कहिया जाब। ओस जाए के कहो, तब तू कहत हो कि कउनो चीज है मेला ठेला तब जावा करो। आज कहित है जाए के, तो तू कहत हो एतना भीड़ भाड़ है, तब तू ही बताई दियो कहिया जाब। हम तो कहित है मोटका कि आज जौन अयोध्या जी में हुवत है, ओका चलो टीवी चलाई दीत है अउर देख लियो कुल, अउर जाइत है 100 ठू दिया खरीद लाइत है अउर जलाओ हीं, घरहीं दिवाली मनाओ। अउर जो अयोध्या जी चली गई, वहीं भीड़ी भाड़ी में यहाँ चटनी बन जाबो, चटनी, बचबो नाहीं। जाओ बड़कनू, बड़की जिज्जी हमार तुहें एतना कमजोर देखात ही, चटनी बने लायक। अब चल ललकी, हम एनके वाली सुन लिहन या हमार वाली, अब एनके हमें कउनो बात नाहीं सुने का है। नेता भइया कहि के गए हैं, अब चलो उन्हीं संगही कै लिया जाए, चली सब जनी। चलो जिज्जी, सही बड़कनू अइसन बकवासी आदमी है कि कउनो बात माने के राजी नाहीं रहते। चलो मोटको, चलो, पिछवें अब्बे पुरबहिया के संगरिया आइत है हम। हम तो सोचते रहेन कि हमरे संगरिया ना जाओ तू, नाहीं तो हमार यहर वहर ताकब दुश्वार कइ देबो तू। अरे हे नेता भइया, अउर सब गउँवा के मनइया कहाँ रह गइन दादा? तू मुड़े पे लड्डुइया धइका लइका जात हौ। अरे मोटका भउजी, आज नाहीं जब मुड़े धरब, तब कहिया धरब? एतना खुसी के दिन है, रामलला जी आवत है अयोध्या जी में। अब ये देख लियो भइया, अइसन मनई नेता जी जौन कि दुइ चार आदमी आगे पीछे लाग रहत है जेकरे, ते आज मुड़े धइ लिहिन सामान, ओकरे बाद हमरे एक जने है, उन्हें कउनो फरक ही नाहीं परत है। अरे बड़की अम्मा, बड़के बप्पा गए हैं पुरबहा के यहाँ, पूछत रहे कि चलबो नाहीं अयोध्या जी? देखियो बड़की जिज्जी, देखियो बड़कनू केतना तेज भड़कत रहे जब तू कहत रहे हो। वो सोचत रहे कि तोहरे संगरिया ना जाए के परे। पुरबहिया के संगरी जाब तब यहर वहर टहराइब, कुल वल दर्शन करब संगरी। चले देई जुरुकपुर, आज चाहे जहाँ मिली है अयोध्या जी भर में, इनका करनी बनाई देब हम। अरे नाहीं मोटका भउजी, नाहीं, गलत शब्द नाहीं बोला जात है आज। तीरथ बरत के स्थल पे जात हो, ये कुल ना मुँह से निकारो। चलो हँसत खेलत चला जाए, दर्शन करा जाए भगवान जी का, अउर फिर हँसते खेलत घरे आवा जाए। एक बार बोलो जय श्री राम। जय। चलो चलो भउजी, चलो चलो, ट्रलिया लगे पहुँचो, सब गाँव के मनई ट्राली में बैठ गइन, हमरे सब बाकी है। हाँ नेता भइया, हाँ, देर नाहीं लगावा जाए अब। अरे नेता भइया, लड्डुइया मोल खरीदेउ है कि घरहीं बनवाए रहेउ? अरे नाहीं भउजी, मोल नाहीं खरीद के लायन, घरहीं हम बनवायन है 1 कुंटल लड्डू। अब एतना हम लिया है अउर ट्राली में लदवाई दिया है। चलो, आज तो पेट भर के मिलबे करी लड्डू खाए के। हे बड़की अम्मा, खिलौना खरीद दिहो ना, मारे कुल मेला लाग है। का तो खिलौना में परा रहत है, जहाँ जात है तहाँ। चलबो कलुटऊ, पहुँचबो अयोध्या जी में कि यहीं खिलौनवा रहिया में लिए लगबो। चला बहिनी, आज हमहू अयोध्या जी में पहुँच गएन। यह सोचत रहेन कि का जानी पहुँच पाइब कि नाहीं पहुँच पाइब। झिनकू बप्पक हमरे अदतिया जनते हो भइया बहिनी लोग। चलो भौजी, चलो, अगवा आओ बढ़ के। चलो, हम बताइत है कहाँ रुके का है। चल बढ़ के मत चलो, जहाँ बड़े मेलवा लाग है, जहाँ दुकनिया कोनिया कुल लाग है वहीं बढ़िया चलो। अरे काहे रे करेठवा कचुआए है, ते तो रहिया भर कचुआए दिया, यहूँ आज कचुआए है। करेठवा बहुत खतरनाक है, एका ले जाए लायक नाहीं कहूँ है, लेकिन ई पहिले फाट परत है। पहिले भगवान जी का दर्शन उर्शन ना करो, चलो खिलौना खरीदे लागो। देखत हियू भौजी, देखत हियू, जान परत सारे दुनिया के मनइया आज अयोध्या जी में आए, कितना भीड़ लाग है आज।